Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт тавн шин эн цага модульн гиичлүр тосхгдхмн. Грант авх улсла бооца тогтагдв, эндр эднлә сүл харһлтс давв, энүнд күцц күүндвр тогтв. Удл уга дааврта девсң эклхмн, төсвс эклҗ күцәгдхмн. Мана таңһч онц болн соньн. Җил ирвәс регионур ирдг туристнрин то өсәд йовна. Шин гиичлүрмүдин багтмҗнь 120 амрчах улс тогтахмн. Нәәҗнр, ямаран чигн керг бичкнәс эклнә. Бидн цуһар хамдан, нег-негән медлцҗ үүлдвр күцәх зөвтәвидн. Өмн мадниг үүнәс ик өргн төсвс күләҗәнә. Дөң болҗах федеральн туслңд, хамдан көдлҗәх улст ханлтан өргҗәнәв. Арһлачнрт күцәмҗ дурдҗанав гисн тоолврарн Хальмгин Толһач хувалцв. Бату Хасиков соцсетьд Крымд давҗах нарт-делкән форумин видео болн зургудар хувалцв. «Таврида» арт-фестивальд Хальмг Таңһчин шунмһа баһчуд болн келн улсин сойлын экспозиц орлцҗана. Зурачнр Мерген Кавалданов болн Дорҗ Утнасунов зургудар кеерүлсн хальмг ишкә гер йир сәәхн болв. Зургудт хальмгуд Әрәсәд орсн тууҗин болн мана сойлын тускар келгдҗәнә. Мана келн улсиг негдүлҗәх темдг Аюка болн Пётр Негдгч хаадын зургуд болҗана. Өөрд-хальмг гегәрлгчин, нер туурсн Зая-Пандитын зург мана келн улсин делгрлтин темдг болв. Мана нарта һазрин тускар олн келн улсин билгтә баһчуд, олн әмтн, давҗах арт-кластерин орлцачнр, эдн дунд Донбассин, Херсона болн Запорожин орлцачнр медв. Эн цага ухата, онц хәләцтә, нег сойлын болн оюни зөөртә әмтн иим площадкст харһҗ, негдҗ бәәхнь чик йовдл гиҗ тоолх кергтә. Әрәсән президент Владимир Путин келв: нег күцлд күрхин төлә бидн негдхдән белн бәәнәвидн. Хамдан бәәхләрн бидн чидл-омгта болхвидн гиҗ таңһчин һардач темдглв. Ода эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгс. Давсн хонгин эргцд таңһчд коронавирус гемәр 162 күн гемнв, 41 күн эдгв. Инфекционн больницд 66 күн орв, эднәс дөрвнь күндәр гемнҗәнә. Ковид-19 гем экләд тарсн цагас авн 843 күн хорв. Хальмгт Россельхознадзорин заллт шавриг зөв угаһар малтҗ авсн йовдл йилһв. Приютн района Песчаный СМО-д һазр бүрткдг әңгин государственн инспектор одҗ, селәнә эдлврт бәәх һазрин участксин шинҗллт давулсн хөөн иим бәәдл илдкв. Шинҗлсн 905 гектар һазрт энүнә көрсиг авсн хөөн энд шавр авдг карьер болсмн. Эн һазрин ирлцлтин төлә агрохимическ шинҗллт кегдв. Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова болн Городовиковск района РМО-н ахлач Валерий Абушинов Әрәсән Федерацин тосхлтын министерствин болн зурһадгч «Дом.РФ», «Среда для жизни» урбанистическ цуг Әрәсән бичкн балһсдуд болн тууҗта һазр делгрүллһнә форумд орлцҗана. Энүнә орлцачнр балһсна делгрлтин, балһснд сән таал тогталһна туск зәңгәр, балһсна сән таал, баһ балһсд экономик делгрүллһн болн өөдән чинртә төсвс күцәлһнә сурврмуд болв. Форумин түрүн өдр цуг Әрәсән зурһадгч балһснд сән таал тогтасн марһана дииләчнрт ачлврмуд бәрүлҗ өггдв. Урднь мана зәңглсәр таңһчас Городовиковск, Лагань хойр балһсн эн марһана дииләчнр болсмн. Городовиковск балһсна Ленинә нертә талвң Башантан болн цуг района әмтнә амрлһна цаган давулхд таалта орм болв. «Көк теңгсин айс» парк Лагань балһснд эн җил тосхгдхмн. Волгоградск областин Калачинск района Крепь поселкд санлын самбр Социалистическ Күч-көлснә Герой Санчур Санжиевич Бувашевд секгдв. Эн байрин кемд давсн керг-үүлдврт Хальмг Таңһчин Толһачин Олна Хуралд үүлддг элч Араш Манжиев, Баһ Дөрвдә, Сарпан, Көтчнрә райодын толһачнр болн нань чигн улс орлцв. Санчур Бувашев Баһ Дөрвдә төрсн күн. Сиврәс ирсн хөөн Волгоградск областин Калачевск района Креп совхозд ах хөөч болҗ көдлҗ йовсмн. Кесг җилмүдин эргцд Бувашевин сүрг районд болн областьд сән гиснә тоод йовсмн. Сән кевәр көдлҗ йовсн учрар 1966-гч җил Санчур Санжиевич Социалистическ Күч-көлснә Геройин нер зүүсмн. 2000-гч җил сәәһән хәәсмн. Давсн җил Санчур Санжиевич Бувашевин нерн Элстд Героймудин аллейд мөңкрүлгдсмн. Баһ тетквртә саата күүкд улс җил үлү 2021-гч җилин така сарин 1 шинәс авн дөңцин мөңг авна. Эн дөңцин мөңгн саата болсн түрүн 12 долан хонгт кемр сар болһн өрк-бүлд ирдг ору региона теҗәлин мөңгнә кемҗәһәс эс һархла өггднә. Хальмгт 2022-гч җил теҗәлин мөңгнә кемҗән 12945 арслң мөңг тогтахмн. Саата күүкд улс көдлҗәх улсин теҗәлин мөңгнә кемҗәнә 50 процентнь, 6472 арслң 50 деншг авхмн. 2022-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн ноха сарин 1 шин күртл региона саата күүкд улст 3 сай 900 миңһн арслң мөңгн йилһгдҗ өггдв. Городовиковск района ветеринарин заллт зуралсн ветеринарн саглгч көдлмш күцәҗ, бод малд шүлкә гемәс вакцин кеҗәнә. Эрдмчнрин тоолсар, района эдл-ахусар эн кергнь урднь батлсн зураһар давулгдҗана. Өдгә цагт районд 20 миңһн толһа малд бруцеллёзин, бод малын лейкозин, садв, шүлкә болн нань чигн гемин шинҗллт давулгдв. Районд әәмшг гемәс, тер дунд һалзу, шүлкә, сиврин цецг гемин болн нань чигн гемәс 40 миңһн толһа малд вакцин кеһүлгдв. Приютна РМО-н болн СМО-н администрацин көдләчнр федеральн замас Уласн моднур йовдг хаалһд субботник давулв. Эргндк һазрт хагсу өвсн, бәәцин хог-бог хураҗ зөөгдв. Уласн моднур йовдг автохаалһин кецин өвсн хадгдв. Эргндк йиртмҗиг әрүн кевәр хадһлхин тускар муниципалитетин көдләчнр дәкәд нег темдглв. Назрань балһснд греко-римск бөк сөрлдәһәр Әрәсән Герой Алихан Калиматовин санлд нерәдсн нарт-делкән марһан 21 нас күрәд уга үйин наста бөкчнр дунд давв. Марһана сән гисн бөкчнр дунд мана һазрин күн, 60 кил күрәд уга бөкчнр дунд цаһан мөңгн медаль шүүҗ авсн Валерий Мангутов йовна. Хальмг Росреестр архивиг электрон форматд орулҗах нүүрт йовх һурвна тоод һарв. Эн өдр сүүдрлсн документин то цуг аһуһас 95 шаху процент тогтаҗана. Эн цагас авн таңһчин өлг-эдин тууҗ цифровой эв-арһар сервермүдт хадһлгдхмн. Хальмг Таңһч Әрәсән государственн тугин өдр темдглх белдвр кеҗәнә. Кесг организацмуд болн бәәрн әмтн байрин өдрт белдвр кеҗ, эврә герин болн организацмудын өөр һурвн өңгтә Әрәсән туг өргсмн. Ноха сарин 22-ла кесг керг-үүлдврмүд давхмн. Байр гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудт нерәдсн мемориалд туг өргҗ эклхмн. Эн өдр тасмс болн һурвн өңгтә дарцгуд олн хурдг һазрмудт түгәгдхмн. Велосипедт дурта улс Элстин һол уульнцмудар орн-нутгин туг бәрҗ йовхмн. Дәкәд болхла флешмоб, байрин концерт болхмн. Хар Булгин өөр бәәх уласн модна өөр бас Әрәсән туг делсхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.